Ati kota mu ntoto wa Kimbangu, ntoto wa nsilulu, ntoto wa nsilulu, ntoto wa lusakumunu. Iwo bazolele diata, bakotele, bakotele. Mu ingeta, ingeta kiese beni. Masemeto. Balendi kota mu bwala mu mbanza ko, vo ka batambulu kwa bakulu ko, vo ka kwa nge Nzambi ye bisi amo. I mu diau, beti bokila bakulu beto. Tata Simon Kimbangu, kaka Ne Muanda Nsemi, tata Philippe Mbumba, tata Masamba Zai, ye babonso bankaka. Lutala siensi ya biyunga biene. Asi ko, mamo, mabana vanga. Pula mapula mamo. Mamo mabizi. Makala masuka. Baba Itondo. Bika mamo mabana. Voilà, batata ye bamama, beno mosi lumwene ambiance yi bakutuyambidi kiakala kia vendredi le 28. Alors, kiakele kia le 1er mars 2025, i mu nsiuka i kuku twayizidi ku territoire. Donc, nzo yi lumwene i nzo ya bâtiment administratif. Donc ça veut dire bibiro bia batata administrateur, i kuku bikalanga. Alors, twayizidi tala tata AT Célestin Lusiama, AT AI, administrateur du territoire AI, Célestin Lusiama, yandi twayizidi tala ku kati dia biro kiandi mu kwiza kumvana mbote, ye mu kwiza kunsonga maka mambu momo matufwete sadila, kiakele, momo matasadidi kiakele kia le 1er mars 2025. E kuna luta mona batata Nsololo, batata Gaston, batata Big Manager, ba mama Sylvie, ba secrétaire général tata Samy. Donc, bayingi kibeni kele ka twakele mu délégation. E bonso luta mona yayi i salle de réunion. I basadilanga réunion, i kuna tweti baka déjà emplacement mu vingidila tata administrateur du territoire, tata Célestin Lusiama, administrateur du territoire AI. Yandi wa kutuyembi, tata Célestin Lusiama, ye yandi mpe watomene yangalala mu mabanza meto, mu ta nsongele mo watomene yangalala. Ka ntama zabidi ko, si lumona, voilà, nduna tata administrateur du territoire, e nduna wena mu couloir uta kwiza, bika twalanda nkia mambu kena vova, bika twalanda. Lusiama Mulumbu, ngiena mu luvila lwa Tsapu ne Vunda, mwana Kingoyi. Ngiena kwaku bonso ndezi ya nzole. Ndezi ya ntete bu kena mu mwa zi problème. Mu ngiti twa sa territoire, ça fait 3 mois wa. Zulu eto. Mpila mosi, mamonsono mena mazibuka kwa beto, ye ka twena nkutu ye diambu dimosi ko mu kakululwa mu vanga mamo ma twena nkinzi mu diambu dia mambu ma twizidi. Bonso umeni wa, umosi umosi bu kameni kukisendika. Twena kimvuka ki beti bokila RHLD, Kibalu mu Kifalansa, kansi mu Kikongo, Kintwadi kia bana Luozi mu Ntombokolo. Tutezele mu fimpa représentant yeto ku Luozi. Il paraît ka tuzeyi ko, sous réserve, mais bonso bu tubeki mabanza, nate bwabu mikanda ka miena mia kota mu bizi biro za nkaka kwaku ko. Kansi bau bena ye mbebe mu diambu dia kotisa minkanda, kadi mu kimayala, lufweti zaya RHLD c'est qui. Zi statuts, règlement intérieur, et puis zi actes notariés, bio bi bikalanga mfunu ye enregistrement aux différents ministères. Vo ka diavangamene mu la totalité ko, ka beto ko tufweti mia kotisa, kansi service ya yeto, notre antenne focale, et nous allons demander, si cela n'a pas été fait, qu'il le fasse pour que bantu bazaya RHLD c'est quoi, c'est qui, comment il est organisé. Kimvuka kia RHCD, Kibalu evo Kintwadi kia bana Luozi mu Ntombokolo, kiabutuka ku mbanza Matadi. Bu tuyindulanga ntangu zazonsono mpasi zena yeto, mambu mankaka meti kutuvanga mpasi, bu tuti lembana mu kala mu kintwadi. Buna twayindudingi tuka mase meto, zinkulu zeto, bwe beti twadisila. Buna nge tata AT, bu twatoma yindula mu ntangu zazonsono, ka lubanzi ko vo beto twena mu zimbanza, ka tuyindulanga ko, ye ka twena ye souci mu diambu dia ntombokolo ya zunga kieto. Wamana tala mu RDC, zunga ilutidi kala nkatika ku manima, beto ku Manianga. Bonso babokilanga mu nza ya kimpeve nsi ya nyangwa. Mpila mosi ka tuzolanga kala mu kintwadi ko. Mafwa meto kaka tukwiziki. Ye bonso bu tuti kwisadila mpasi beni, nzila zafwa, mamingi ma tufwetele mbo kukamba, ma uzeyi bu wena mfumu ya zunga kiaki. Alors twatudidi sur terrain, lekwa kifweti tula kintwadi kia banani? Bana Luozi. Et qu'on appelle les héritiers. Donc beto babonsono ba héritiers twena za zunga kia Luozi. Bu tuzolele tula mabanza ma ntombokolo, buna tufweti kala mu kintwadi. Mpasi zena yeto ku Luozi, mpasi za ntete kimputu. Nkangu teti twadisa wena mu kimputu kia ngolo beni. Zinzila ziti sosa mpasi vo nkangu tatombula wo, basoba un peu le niveau de vie. Mais bu ngiti wa kuna vo expert en verger, ngiti mona vo quelque part, makwela ye beno ye beto mena déjà mu nzila. Parce que tumweni vo population yeto beti sa vivre mu agriculture. Mais agriculture mosi ya sous-développement. Parce que bakinu mu zi méthodes zimosi archaïques. Untu ti mona vo lenda kuna un palmier, après 2 ans, itone mu buta. Mais palmier beto ti kuna, il faut attendre 10, 15 ans fi mosi ya buta. Vo bantu beti kuna nguba, quelle arachide, pour quelle finalité, ka tulweki ti mu kio tezo ko. Mais kwa nkatu ti mona vo, kasedi nguba zandi, wena mwa machine fi mosi ku nzo andi, 5 litres huile d'arachide keti sala par jour. Un plus. Tuna ye mafumu, bonso munene, binana bingi bifweti vana kwa population comme ça, dans les 2 ans au moins, muntu keti tala kuna, muntu mona vo oui, au moins la situation peut changer. Muntu lenda kuna ni minti miandi, kana sa fwa mputu ko. Bana bafweti kota université. Mais alors, kia miti, kia fulu. C'est ça les problèmes que nous allons résoudre ensemble avec vous. Et moi, je me présente devant vous comme un acteur de développement. C'est ça mon domaine. Je suis un technicien en développement, un animateur communautaire. Donc, samu wo ulutwedi bonso mbongo, mbenzi vo, ngiti yo mona vo yeti bwa va ntoto wa biza. Kidimani ya vana ndandu ku territoire ya Luozi. En matière de coopérative, tuna ye kintona, plusieurs fois tutambulanga zimbokolo. Ah, ku Luozi, quelle coopérative? Ngeti sa effleurer territoire ya mvimba. Zi coopératives ka zena ko. Vo zena sont des coopératives de mallettes. L'année passée, batu babaka mbokolo mu dia, il y avait 5000 litres de carburant. Effectivement, wa ko coopérative. Tuti tomba coopérative ka zena ko. Finalement, on a donné difficilement, je crois, 500 litres kwa Copam. Copam, mais bonso kuna bazayila, kiakala beni choc parce que malgré ça, ça a été mal utilisé. Notion ya coopérative, je vous demanderai aussi de prévoir une formation. Nkangu wa Luozi ka bena ye notion yoyo. Bimvuka bia bingi bibutwanga ku Luozi. Bivalweki mu ntangu ya yonzika, mettons quelque chose ensemble, lwa mona batone sa disparaître, basidi kusisa. Bawu bena ka mu attentisme. Donc, kio kisalu kio tufweti sala. Là, je ne vous décourage pas. Ntoto miena yeto, ntu mia ngangu miena yeto, expert zena yeno, mono luyalu, ngeti kulubomba. Ngeta. Yeto mu kwenda isatu. Ah, c'était la séance en début. Ah, merci. Donc, je crois que... Ouais, Eva. Bon.